Haray mi salmini on innde mon e yettoore mon e kala ka tolorɗon e holle ni la yeli Allah taw hara jam e kisi no duumi e hoore mooɗon. Anen ga jam e kisi no duumi e hoore amen. Haray hannde ko darnimi ɗo ko jaabagol e lande ɗe mi sakkiti wadde. Ɗum woni landal ngal yimɓe ɓuri wonde la landitaade ngal. Ko honɗum woni jaabande maggal? Woni honɗum? Ko honno Afrique innete ka Pulaar? Afrique. Ko yimɓe ɓaleeɓe ɓe. Wala dogu ɗon ga. Ii. Ko leydi ɓale. Leydi ɓale. Leydi ɓale. Kono na ɓaleeɓe. Donc ngal woni ɗon. Awa gasi. Continent ji ɗin fof no mari innde. Kono en fuɗɗira e continent men on. Ko honno Afrique innete ka Pulaar? Ii, awa ko ɗon ɗon. Afrique. Kono woni innde Afrique ka Pulaar? Afrique ko Afrique ko e français. Kono woni Afrique noon, innde ma, innde on no enen Africain ɓe ɓen. Ɓe on no leydi meɗen ndin, ka sendiraɗen noon, ɓay sendama, ɓay na. Na leydi ɓale, ka ɓaleɓe. Afrique na ɓaleɓe tigi on to. Iya, omo, ha, mi nana ɗum, ha. Mi nana ɗum, ha. Ɗum pay ko. Daro, mi wonno, mi falno kara yo muyni, min menen Pulaar ngal hara tawa ko menen ɓeydi tan toon e muɗum. Ii, kono Afrique kan, min ko Africain ɗo, to mi nanta, mi nana ɓe inna. Commentaire ji mon ɗi. Woɓɓe no innirde ko nii, woɓɓe no innirde ko nii. E nder muɗum noon, en ɓurtay ɓeydondirde. Ɓay woyi haalde, mi inni Pulaar ngal, ko yo ɓeydondir, ko fina faama faamina. Ɓe ka nano no haalira ni, ɓe ka ñaamo no haalira ni, wonɓe yeeso ma, wonɓe sahal ma, wonɓe ɓaleeri, wonɓe yeeso ma, wonɓe ɓaawo. E ɓe no yewtira, no anndiri noon. Min no waawi wonde hara lan faljude, no waawi wonde hara onon no faljude, no waawi wonde hara ɓeɗa no faljude. Kono wonaa wasi en ɗaɓɓita woni ko ɗum ɗo woni goonga kam, maa ko ɗum ɗo woni fenaande, ko en ɓurtu ɗum ɓeydodirde. Hara hiɗen anndi janngo, janngo si a nani, hiɗa anndi ɗum ɗo ko ni. Faɗde janngo si a nani, hiɗa anndi ɗum ɗo ko ni. Haray Afrique ino inne ka Pular, ka Pular meɗen. Ɗo e noon lan honno lan haalde noon ko honno Afrique innete. No woodi e nder jaabande nde, no woodi commentaire ji ɗi woodi. E commentaire ji mi yi'i e nder mum ɗi mi faala, e ɗon no ɗi mi ɓangini ɗo fii wata mi yejjitu. Ɗi mi ɓeyditanta on e hakkillaaji woɓɓe goo kam ɓe. Commentaire arano mo mi adi yiwde on, mo hakkillan annda hoore ma, mo yitere yehi e mum on, imo winndi. O inni wo Afrique hino inne ka Pular. Wo ɗum ko janande anniyankooɓe. Wo ko janande anniyankooɓe. On ɗo woni premier commentaire mo mi adi yiwde on. Tawi haala makko kam wonaa wasi hara hino ɓoyli. Kono no sifori noon hino nanora. Wo ko janande anniyankooɓe. Deuxième, honno deuxième commentaire on? Mi yi'i goɗɗo no wi'no, no Afrique no inne hirnaange. A faljaali, musidɗo. Ɓay si a ndaari ko honto Afrique fewndori ka nder, si dendaama ka nder globe on, ka nder sengo ka hirnaange. Kono wonaa tun ɗum no wayi si a darori ɗo a inni honto hirnaange fewtorno. Donc haray ɗon ɓoylaaki, kono noon haray kadi nanaaki. Innete, no waawa inneede haray feewaali, kono noon haray si ko noon anndirɗaa, haray wonaa wasi hara a faljo. Ko ko annduɗaa kon ɓeyditanɗaa ɗum. Haray oti no welti, no weltani on, onon ɓe commentaire ɓe, winnda, ƴetta saa'i muɗum winndugol, inna, "Aamin, ko ɗum ɗo hakkila nangi, ɗum ɗo hakkila nangi." Ko noon oti kañum kadi ɓeydorta, ko noon oti kañum kadi waawata anndude kadi ko honno ɓeyditiranta hedditiiɓe ɓen. Commentaire tammo on, oɗo noon commentaire o kirɗi lan hay seeɗa, ɓay mi yii mo winndi wo ko leydi malayɓe. Mi annda noon ko si ko sengo honto on ɓe malata, haray musidɗo si a naata vidéo ɗo, a waawi lan anndinde ko honɗum e malayɓe. Ɓay nde wondeeji sago an si ɗo winndude he commentaire ji hara on sifoto ko sabu honɗum, maa ko honto tikkuɗon, ko ɗum woni preuve on, haa waɗi haa innoɗon, ko ɗum ɗo ko ni innete, maa a'a, hara wanaa ni. Kanko winndi wo ko leydi malayɓe. Mi annda noon est-ce que honɗum e honno e mala baabi ɗi maletaɗen e mum. Nayaɓo on. On ɗon noon ko on ɗon ɓura winndeede, ko on ɗon ɓuri yi'ude, mi yi'i mo laabi joyi haa laabi jeego e nder commentaire ji ɗi. Ka winnda yimɓe ɓe inna wo Afrique ko leydi ɓaleeɓe. No waawi wonde e sengo goo hino nano si inni Afrique ko leydi ɓaleeɓe. Ɓay hiɗen anndi ko ɓaleeɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude e leydi Afrique. Kono si on ndaari ngo sengo ɗon kadi, Sud Américain on ɓalee no toon, Amérique on ɓalee no toon. Donc, sa inni leydi ɓaleeɓe, haray a falja. Kono noon, mi tan ini tun haray ko ɓay innde mum nden majjintina. Yaa haa ɗum ɗon since inne Afrique ko leydi ɓaleeɓe. Haray Afrique hino inne ka Pular, woni ka Pular meɗen. Hatta noon kadi min si ko mi haali kon on tawta hiɗo waawi ɓaditaade, maa dartindaade, taskaade, ɓurɓe lan anndude, woni karamokooɓe, woni winndayɓe histoire. Ɓay min mi arata tun, mi yewta tun. No haray no woodi ka mi fawi si mi haali ko mi haali kon. Afrique no inne ka leydi, ka honno ka haala Pular meɗen. Afrique no inne Laheeri. Leydi Laheeri. Ko ɗum ɗo woni innde Afrique ka Pular meɗen. Hiɗo waawi noon ɓaditaade noon ɓe jannayɓe woni Adlam on, ɓe sakkitorɗe balɗe sakkitorɗe fof la waɗde vidéo ji kam mi hollata mi inna, si faalaaɓe janngude haala kam ɓen, no honno ɓe ɓanditorta. Hatta noon kadi jannayɓe kadi Adlam ɓen kadi, si tawii kadi tanƴiniiɗo min miɗo falji, hatta ɗo waawi lan faljitude e nder muuɗum. Hakkil gooto wonaa hakkil, ko hakkil fof woni hakkil. Mo bee hino ɗaɓɓirta ka senngo. Nafa waɗugol vidéo ji ɗin ɗo, ko yen ɓurtu waawde ɓantude Pular ngal. Yen ɓurtu ɓe waawataa ɓen humpito goɗɗum e mum. Enen annduɓe ɓen no woniri non, ɓurten ɓeyditaade kadi e ɓurɓe en anndude. Haray Afrique hino inne ka Pular Laheeri. Leydi Laheeri. Ko ɗum ɗo woni innde Afrique ka Pular meɗen. Laheeri. Mo lanndike on, hiɗo waawi innde, Ariane inni, Ariane Hoore Fello inni, Afrique no innee ka Pular, Laheeri. Mi innaali on non, ko ko mi haali kon tun woni 12 on. Ɓay mo Cameroun no waawi wonde hara ko no anndiri non, wonaa no anndiri maanaa, parce que maanaa goɗɗum goo. Mo Éthiopie on no waawi wonde no anndiri maanaa goɗɗum goo. Min ko mi anndi kon, e kadi ko mi taski kon, ko mi ɗaɓɓiti kon, Afrique no innee, anndi ko français innde ko recherche. E nder recherche ji an ɗin, ber ko mi hawtindiri kon, Afrique no innee ka Pular, Laheeri. Haray ko ɗum ɗo wonno jaabande, fii o question mi sakkiti waɗde ɗon. Haray non kadi, ɓeytay ɗon kadi, mi yi'ay kadi, buy kadi no commenta. Mi ɓooyi non haalde e muɗum kadi. Mi ɓeydita kadi. Ay, min, goɗɗo alaa la yoɓude fii waɗugol ɗum ɗo. Mi warra ɗum ɗo woni fii hino welammi. Fii fina tawa meɗen on no welammi. Fii haala meɗen kan, hino welammi. Lan anndi le, hannde ka fewndi ɗo, réseaux sociaux on, hino walli. Hay so wondema no falli, kono cimɗe buy hino walli. Kala ɓe alaa yi'ude réponse ji ɗi, yehee ka nder page an, on yi'ay réponse ji ɗi nder ton. Amma ko wonaa ɗum, hiɗo waawi yahude e kadi ka nder page an YouTube, on yi'ay réponse ji ɗi fof ɗi nder ton. Haray ko ɗum ɗo wonno, ɓe commentaire inna, "Ah, Ariane, a waɗay vidéo, men alaa yi'ude réponse ji ɗi." Si on yi'i, on mi waɗi vidéo, on yi'a réponse, on woni yontere, on yi'a réponse. Yehee ka nder page, on taway ton réponse ji ɗi. Ɓay ɗo yimɓe, kala vidéo wonɗo viral, vidéo ji makko ɗi nantan inna. Kala vidéo wonɗo viral, on ɗon ko yewta ton kon buy yi'ay. No wonno vidéo ji goo si ɗi wonaali viral, haray ɗi metti yi'ude, annda ko honɗum woni janayɗi viral ɗin. Honɗum woni viral? Woni ko ɓura yi'eede kon. Ɗin ɗon vidéo ji ɗi yahay partout. Vidéo ji ɓuraaɗi partageede ɗin. Min mi arata ɗo mi lanndo yimɓe min na abonné, ma partage, ma like, ma comment on. Si tawi no waalani on, lan anndi on waɗay. Si tawi kadi waalanaaki on kadi, on kadi yi'ay kadi. Kono min, ko woni lan waɗinde vidéo ji ɗin kon, ko yo mi ɓeydan on ber ko mi anndi kon. Onon kadi ɓeydanon lan ber ko annduɗon kon. Ka nder commentaire ji ɗi wonɗo wonde ɗin, piiji buy min hilan janngude e nder muɗum. Mi tamƴini min kadi vidéo ji ko min waɗde kon, piiji buy hiɗon faamude e nder muɗum. Si mi waɗi vidéo on yi'aali réponse on, yehee ka nder commentaire ji woɓɓe haray no winde e nder muɗum. Ma amma ko wonaa ɗum, habboɗon nder yontere, haray vidéo réponse on yalti. Si on yi'aali mo, yehee ka nder page, on yi'ay nder ton réponse on. Haray ko ɗum ɗon wonno ko mi ɓeyditana. Ɗum ɗo wonno hannde ko aduna o darnan ɗo, fii ɓeyditangol en. Ko honno Afrique innete ka Pular? Afrique no innee ka Pular Laheeri. Haray kadi, en e saa'i kadi, si Allahu on jaɓi, mi ɓooyri inna Pular ngal ko fina faama faamina. Mi ɓeydana on, mi ɓeydana on. Ɓeydanon lan, ɓeydanon. Finen, faamen, faaminen hedditiiɓe. En e saa'i kadi, si Allahu on jaɓi.